शासन प्रशासन की इज्जत करते हैं, इसलिए डिस्क्लेमर दे रहे हैं। निवेदन करना चाहूंगा, कोई चैनल न बदले। इस शो के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक बिल्कुल नहीं हैं। अगर किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना से कोई संबंध निकलता है तो याद रखना, चाचा विधायक हैं हमारे। इस शो को देखकर सिर्फ मुस्कुराइए, क्योंकि हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। लेकिन अगर फिर भी किसी की भावना को ठेस पहुंचती है तो आओ कभी हवेली पर। काकसा, बुलाती है, बुलाती है मगर जाने का नहीं, बुलाती है मगर जाने का नहीं। इनी रांड का अपिन दाता पंजाब कौन आवे? सरकार कह रही है शादी ब्याव में केवल 50 जने आ सकते हैं। अब अणा गेलचोदी सरकार ने कौन समझावे कि 50 जना तो माके रसोई बने में खट टेस्ट करे। राधेश्याम दा, नूण कम है यार खटा। सरकार कई री है खाली 50 आदमी शादी में आई सके, तो मैंने सरकार ती एक बात पूछणी है, के अणा लुगाया को कई करनो? पेला म्हारे बाल बच्चा नी वई रहा था, संतान सुख प्राप्त नी वई रहा था। फिर मैं घोर तपस्या करी, व्रत करिया, पूजा करी, अर्चना करी, हवन करिया, यज्ञ करिया, नंगा पैर तीर्थ यात्रा गयो। फिर भगवान मारी तपस्या ती प्रसन्न वईने भगवान स्वयं अवतरित व्या। भगवान विष्णु है मने क्यो, "बेटी का बाप पेला मांडो तो कर ले, फिर संतान आएगा।" या कई जिंदगी है? शर्ट लावा पैंट फाटी जाए, पैंट लावा जूता फाटी जाए, जूता लावा चड्डी बनियान फाटी जाए। आई हेट जिंदगी। बीड़ी, तंबाकू, सिगरेट, गुटखा, अणा पे स्पष्ट लिख्यो देखो रे के जानलेवा है, फिर भी लोग खाई रहा है। पर वैक्सीन में तो जिंदगी है, फिर भी लोग गारंटी मांगी रहा है।